Kawan undangan. Ya, kuman lah. Satu. Satu, dua. Baik, Bapak Ibu hadirin sekalian. Hari-hari, patut sesiati pada. Tumpi bayu, lapat bayu, balik iras tangkuraran, arai nakapangasulo pamanalu andri naun kula kawan. Cek, cek, satu, dua. Cek, cek, satu, dua. Jari aku mantu kami Sanggar Komandan, Komunitas Anak Dayak Maanyan Kota Kadar. Hala, Komunitas Anak Dayak Maanyan. Jari, selamat panalu hang serinande kami ini. Ya, aku asli Karina, lebu kohong wading nyeru. Jari, aja kayak ya. Ayo, paro naun agung gandrang, kami ngalap rombongan calon pengantin upu. Ya. Kita mempersiapkan segala sesuatu dan bersyukur bahwa Sanggar Komandan pada sore hari ini, nah, berkenan kiranya memeriahkan suasana acara pada sore hari ini. Sekali lagi, selamat hari ini. Terima kasih. Hadirin sekalian, termasuk rombongan yang kami hormati dan kami banggakan pada sore hari ini. Di sini ada rintangan yang nantinya, sebelum rintangan ini diputuskan oleh pencak silat yang tingkat nasional maupun internasional yang cukup handal. Namun sebelumnya ini, karena kita ingin melestarikan adat dan budaya, baik suku Dayak Ngaju yang nanti ini akan menjelaskan tentang makna atau falsafah daripada Lawang Sekepeng ini. Dalam rangka prosesi pernikahan adat menurut adat Dayak Ngaju. Jadi, ini merupakan perpaduan budaya dan kita semua, saya percaya, kita akan sama-sama menjunjung tinggi budaya kita. Baik, saya akan menjelaskan. Lawang Sekepeng ini mengandung makna dan falsafah, di mana leluhur kita membuat acara ini tentunya ada makna tersendiri. Lawang Sekepeng, kita melihat ada tiga benang yang dipasang melintang di sini, itu mau menggambarkan halangan dan rintangan. Ini mengingatkan kepada calon mempelai pria, ketika ia mau memulai kehidupan barunya berkeluarga, ia pasti akan menghadapi bermacam-macam tantangan dan rintangan. Oleh sebab itu, ketika dia mau memulai kehidupan baru, rintangan itu harus diputuskan. Harus diputuskan. Nah, sekarang kalau dia mengatakan ini adalah rintangan, halangan, kenapa mesti pakai benang? Kenapa tidak dibuat aja halangan pakai kayu atau pakai rotan begitu? Tetapi dengan benang. Ini mau mengingatkan kepada kita, terutama pasangan yang baru nanti, kadang-kadang permasalahan dalam rumah tangga itu tidak disebabkan oleh perkara besar, sering diawali dengan perkara kecil. Tetapi kalau tidak dikelola ibarat benang tadi, segera diputuskan, dia akan menjadi seperti benang, kalau sudah kusut, itu sangat susah. Tidak jarang perkara-perkara kecil dalam rumah tangga bisa membuat rumah tangga itu menjadi berantakan. Oleh sebab itu, jangan tunggu masalah itu besar, ketika dia masih kecil seperti benang, cepat diputuskan, cepat diselesaikan. Ya. Nah, di dalam benang ini dia dikatakan tadi sebagai rintangan dan halangan, digantung sebenarnya banyak bunga-bunga berwarna-warni. Ini menunjukkan bahwa ketika ada masalah dalam kehidupan itu, jangan lalu dilihat sebagai suatu permasalahan yang serius. Kita harus memulai dari, wah, ini warna-warni kehidupan, harus dihadapi dengan kepala dingin, ya. Nah, nanti ketika membuka Lawang Sekepeng ini, benang ini diputuskan, kita akan menggunakan, ada pukul gendang gantung, ada pencak silat, artinya di dalamnya itu ada seni. Demikian juga menghadap permasalahan dalam rumah tangga harus pakai seni. Kita lihat nanti ketika pencak silat ini membuka, ketika dihalangi, dia mundur. Artinya, ketika permasalahan rumah tangga itu metu-metu sama-sama kerasuk ya kami, loh. Jangan dikarasi, mundur dulu. Ya kan? Ketika ada masalah, jangan dikarasi, mundur dulu. Itu seninya mengenai permasalahan kehidupan dalam rumah tangga. Nah, jadi itu. Jadi itulah maknanya Lawang Sekepeng ini dibuat oleh nenek moyang kita. Di sana mengandung makna falsafah. Dari sebelah kanan ini adalah wanita, sebelah kiri kami adalah laki-laki atau pria. Tapi ini menandakan bahwa hak pria dan wanita itu adalah sama untuk membela dirinya. Manakala ada orang niat-niat jahat atau jahil, si wanita atau perempuan tidak tinggal diam. Maka oleh karena itu, dari calon mempelai wanita ini juga punya pertahanan. Sama halnya dengan rombongan membawa calon mempelai pria. Untuk ini, mungkin ada musik-musik yang mengiringi daripada pencak silat ini. Kami. Ya. Ini sudah seperti biasa, jurus-jurus daripada bela diri kita ketahui bersama. Dan ini adalah pukulan di bawah tanah. Pukulan bawah tanah, berani koprol. Walaupun pria dan wanita punya hak yang sama. Ya. Saling mematahkan. Bagus. Rupanya ngambil macam-macam. Dan pesilat ini tidak diragukan. Sudah beberapa kali menjadi juara, baik juara nasional maupun internasional. Maka oleh karena itu tidak diragukan. Tidak diragukan. Keandalan dan kemampuan mereka untuk mempertahankan kebenaran dan kebaikan. Pukul atas, pukul bawah, langsung ngobrol. Ya, balik. Tidak heran. Rombongan dengan anda, anda bilang, ya. Ya. Dengan gerakan yang sama. Yang mana diputuskan dulu. Ya. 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 Pukul kiri kanan, atas bawah. Iya, iya. Sudah kiri kanan. Atau benang. Ya. Masih ada dua benang lagi. Ini menandakan bahwa hal-hal yang kecil sudah sanggup bisa diputuskan. Hambatan atau tantangan atau kendala sudah bisa diatasi. Masih ada dua. Ya. Rupanya mengambil ancang-ancang lagi. Ya. Yang mana jadi sasarannya nanti, tidak tahu kita. Ya. Ngambil ancang-ancang. Siap-siap. Mana ada yang tahu? Aduh. Aduh. Sudah dua. Putus. Yang satu benang lagi. Sisa satu. Rupanya ini adalah rintangan yang terakhir. Ya. Ada kekuatan lagi. Ya. Baik. Sampai, iya, tepuk tangan, kita tepuk tangan yang meriah. Ya sudah. Dua. Coba. Rintangan sudah selesai. Ya, sudah selesai. Rintangan ataupun benang yang dianggap kecil, tali-tali yang ini tidak ada lagi mengganggu atau tantangan dan kendala. Ya. Lebih-lebih dari luar dan dari dalam, semua punya pertahanan. Iya, bagus sekali. Iya. Selama pesilat itu harus kena, harus guling-guling, tidak ragu-ragu. Bila perlu, pukul, bongkar. Oke. Ya. Aha. Jepre pede na nuyu hadiah tau galak mina pada umang. Silakan. Ateni here muneng hang gupalalan, jela berakan daya pangurusan inui. Lalu kami hengka sanggar, badan sanggar belas hari, amun kadapat, puang kadapat pikir. Amun diri sendiri nginang ngente haiti, mai hena sendiri panyamitan, hena jaru peselamat, salalan kami tadi masuk, kami sa selamat. Hari. Lalu tau kan ulek lulik, kami dan pengutan ulek, putar balik kamera dan balik gunting, ulek lulik kami takat, karena perlu ngai. Ya, tau maka atritu. Lagi, rueh tantangan sa perlu na bicarakan, adu argumentasi dan lain sebagaini demi melestarikan adat budaya takam ma daerah ina, maka kesempatan iti taati aku nyarah ulun-ulun isa haut bergembetin dan tau ati musyawarah mupakat neu sejarah inun melestarikan adat budaya sa naan iti dan here die mungkin arti menggunakan bahasa setempat, Pak. Ada. Una ira nasir ita bikinaan. Bukan ina sa kue krim sifat ini ini kita waktu mungkin lebih aku malas malabar mari kita terima kasih jauh ini kumpul panan baru malu di ayah murin ranu. Jaka nina sabujurni panulu ini sa sangku atau sasangkan. Pakai mui, pakai nuhu. Nyalu antu askaban, antu padi, antu mara, antu padi, antu lewu. Jadi inang-inang deh, ada inang dewo, amirue mudi, kala wahunang, salumpen mantuk, kalang wahe. Hirup sakai, amirue mudi, pio, salumpen mantuk, mudi makupulu ulu, mantuk malalansikan. Amun buri, anu, kapan datang, mulai keluar. Sama-sama Bapak pengantin 10 nuras kan? Terus sampai pulang. Saya hanya mendampingi, ada pihak kurera, silakan. Nah, hang iti. Aku yani ngangai kalawatan lenga, biya ilu nante, buai nunu, halang paku penamunu. Daya kala pedu jewe dulu, kala karak meleng mana huma. Kalau miang ineh, launa luku, iri pasu, batu mani amah. Adi ilah taki gunung iri. Takam mama yuang ruang alu, pakai taki, takam nganyaru relu matueh. Lalu ina, atu na Halo, halo, Amirue. Iya, terima kasih. Untai tali di atas meja. Kami ini menari-nari tarian adat dan budaya. Ya. Oi, sawi 20, ari ma ditu dulu. Barau aku menegi 20. Sawi, paling barau, isa rueh ka bungkus ulun makan. Pangaluh kasi sena makan. Oi, oi, apa kasih darah sawe? Oi, oi, hiye keluar riak. Pagi, pagi. Anu, saberan kami. Bawa, anu. Jalan-jalan ke kota iri, aku pakai kota. Mulai jauh wae. Jalan-jalan ke Tanjung Perak. Mula hanya walau belum kulit bayar, kulit maku. Jalan-jalan ke Tanjung Perak, tidak lupa aku membeli anting. Yang lagi lanjutan. Nah, kan udah. Sawer, ayo. Jalan-jalan ke kota Bogor, tidak lupa aku membeli sapu. Andai kata Ibu Bapak semua terhibur, ambil saya menjadi mantu. Ari, hampe ina dulu penampilan teka kami, Sanggar Komandan. Lalu kami nyarah acara sapanuhni ma takam, hi nampalus acara selanjutni. Hang yeru teka pamaun Komandan. Hang ina, naan dahulu ina mulai kabaktian kami. Jadi, nelang aku tambah malihara ari disiram, mere lalap mere daru. Kunuku ari matei, kunuku sesete, saya nggak lalap, saya nggak malihara, iru. Jari artini tarima kasih, artini ngami kasempatan, artini kamulek, artini kahendreh ni ma kami mantian Sanggar, belanut seni tari, artini nien nampalus hawuang bagian pamenuhan hukum adat. Artini hang kasetang kariwe ina mungkin kakira aku, takam basa sapur, basa aneh. Artini puang malu, artini basa gado-gado, daya ina neh ekat kairu aru pulaksanai takam, artini rambungan, artini kampeang Kupu. Mehe ni artini puang kataru artini basa Ma'anyan, artini naan artini Papi Reha, artini Serena, saranang kusan buhe. Panyang bala tulak ka Kamarang manyimbadai, andak atei ike tau hasundau dengan kitun pahari ku samandia. Seorang senyum pun tak ada yang perlihatkan lah. Aduhai. Tegang lah, Bapak? Nah, jadi bagaimana perasaannya di hari ini? Artinya mengalami, mungkin pengalaman pertama lah, ini pertama kali menikah, loh. Ya. Jadi bagaimana perasaannya mengalami pengalaman pernikahan adat secara Dayak Ma'anyan ini? Yang pertama, sebagai seorang keturunan Dayak, saya sangat bangga dan senang, juga merasa deg-degan karena ini yang pertama kali dan untuk terakhir kali. Mantap! Wah, ya setengah lagi dulu, nah. Wah, ini, Bapak. Mulai ini deh. Dasar mantap. Sebagai seorang Dayak, saya bangga dan ini adalah memang pengalaman yang pertama dan yang terakhir kali, ya. Ya, jangan sampai kedua kalinya nanti. Jadi, memang akhirnya dipegang kata-kata, semua orang mendengar di sini. Jadi, jangan kecewa ya seorang yang kamu sayangi, ya. Iya. Silakan dulu. Aku kamanen, da inun, aku na sa tengah luput, arti neru aku labih ngarawa, terangan ulun malahiran, yai, mula yang kakak tadi aku makai jurus. Uyuh, kani ipahet, hai na, basura mabuti, natakam. Balu hai na babe, aku na kai ipahet, ang balu kaya, nu, puang na, gina kaluar. Balalu here aku, nen balalu pakai umat maiti, balalu aku inun akal, balalu aku. Sudah. Kakak tadi, ini duit 1.000, awan hanyu midi karupuk, balu ari, telang na atu karupuk, karupuk. Iya orang kulit, nyasar karupuk, kira-kira kaluar, kaluar. Ya, oh, saya bisa, karupuk. Karupuk iru ni. Ya, modal 1.000 ai, tadi pulsa, harap kau jempar satu, alam aku iti ikat pamodal 1.000 rupiah, tau palus palunsur aman. Ya, ilmu nyasar karupuk kaluar. Selamat malam, saudaraku. Selamat malam, Pak. Ya, selamat malam. Anu, Pak lah, jangan baamin, sudah selesai tadi didoa pendeta. Jangan terlalu baamin, kita. Bagaimana perasaan Abang pada malam hari ini? Boleh saya bertanya kepada Abang? Silakan berdiri, stand up, please. Thank you very much. Kenapa semerinding? Ada rasa orang deg-degan kah apa kek atau bergoyang gempa kah? Gimana? Yang gempa. Bergoyang gempa. Adalah boy, ingat tuh aku buat. Bergoyang gempa rasanya. Ibarat tuh kalau orang Maanyan bilang, kalau sudah cinta itu kata kakah dulu, kata kakek dulu, ibarat kalau cinta itu dentun pun rasa coklat, Bang, ya. Ya, tahu lah dentun? Nggak tahu, Bang? Nggak tahu, tapi arahnya apa? Apa kira-kira? Nggak berani nyebut apa. Dentun itu daya rimun nu ate kuruntun. Ya, silakan duduk, Abang, kembali. Baris ada ka di ka pinggir, ware takam tamal wuti lepuh hiburan. Dinu ne maka sadi apabila arti takam mina gulung tepuk tangan. Ada sampai hiburan, hiburan lain. Yo, mengenai. Serius, iya. Apabila takam mau tepuk tangan, itu memacu adrenalin sehingga metabolisme tubuh iru jalan, tidak akan kena stroke, serangan jantung, peredaran darah lancar, adrenalin dipacu. Itu kata dokter. Makanya kita harus tepuk tangan dalam satu hari itu minimal 3 kali seminggu. Hah? Mari, silakan tepuk tangan, Bu. Nggak apa-apa, tepuk tangan yang meriah. Asik. Oke. Banyak yang kampungan sekali. Aduh. Dari mana, Dek? Dari mana? Dari mana? Dari Banjarbaru. Sudah makan apam belum? Belum. Nyaman apam, apam yang takandang ada ampun Abang. Iya. Ya. Ya. Naun kauyuh lah. Sabar lu, takam santai dulu, relax. Tinu ya, begini aku lah uyuh mamai bukur. Kulit ini lah pane-pane rumput-rumput segitu nih lah. Nanti lah hibuk. Tujuan lah. Ya. Aku teka mawei. Si Tony, anu, bujur dingai. Si Tony lihat tuh. Mirip mantan Abang dahulu. Iya, biar nih mirip mantan Abang dahulu. Iya, bujur. Ya, baru barang 3 hari. Acil umrah. Ayo, aku Adrian dahulu, balalu aku iti ngaranni Peno, bagalar Pel Manabu, S.Ag., sarjana alam gaib, teka Tumpuk Hayaping, Kecamatan Awang, Kabupaten Barito Timur, Provinsi Kalimantan Tengah, ibu kota negara Jakarta, Indonesia. Ya, iru alamat langkapku. Balalu aku iti ulun erang kaulun manu, here ru ni lah. Ulun aku iti ulun bujang masih. Ye, ina ama arti nganu tartarik? Aku jadi tantu puang malu. Ya, puang bakalan manolak. Sadi mantan ini, sadi lah. Ih, nyaman situ tahu pangantin. Calon hanya pilih si Toto mantan pacar bodoh lo. Siapa ada kira? Ada menang ni mustahil. Ada karamput kok lah pagayaannya kita ai, payu situ badahulu daripada ulun ni lah. Aduh, dari mana? Dari Lamandau kah? Dari mana alasan tadi? Itu hubungan daerah yang bahu lah. Banyak habis di sana lah. Banyak lah. Mau minum pada dia. Malah sering banget tuh. Rere, rere, kora, bene, teko, inyang, kurang rame, pocok, naun warga ni saurai, aras tuh, ayo, anak aku, sejari enak tuh, ya. Selamat kamalem. Selamat malam. Anu, Ding, aku batakun, ada mama kah di sini? Hati-hati ikam bila ada mama. Amun tadapat ngini, ikam lah malam hari ini lah. Belum sempat 2 jam ikam lawan mama ikam sajam jam 4 stresnya. Ini hanyar kaluar masuk rumah sakit jiwa nang ini. Nah, nah, anu sing alat nang itu anu. Sahabat Napus. Alah. Selamat malam. Saya amun di ujar, aku rancak nonton di TV itu ya, kaya Shah Rukh Khan gitu tuh. Ya, kaya mancung banar hidungnya. Ketek opo ini ya, baik puneng, iya. Ada kurang dia lah, itu kena mulai vitamin R masuk. Jurus vitamin R masuk. Iya. Anu? Anu yang basa? Jalan-jalan ke Surabaya. Salah lagi. Oh, lagi disorot muneng hadithi. Sudah, aman kayak gitu ya. Bentuk pula pada. Salah lagi. Bisa tuh, salah ya. Hoi. Sudah boleh? Ayo, Andrai itu. Lagu itu vitamin R nih lagi. Itu vitamin R nih. Bagaimana? Iya, aku sedang jaru. Iya, di Arab itu mah gaya ini. Ding, tahu lah, inya paham haja, kaya itu lah. Inggih, itu Nora, pukulan kampung kita tadi nih. Inggih, inya ni tempatan Anjir, urang Anjirnya nih. Iya, tapakai banar inya di Anjir samalam. Jadi urang-urangan sama nih. Apa? Kaya itu tarus. Pengen lu limit, ya, pengen. Ini ya, nyapa begitu. Adel sayang, ke sini, diri dulu sini. Sini, sini, sini. Hai, kenapa sah? Sini, sini berdiri. Sini. Aduh, nakalnya, nang cubit jua. Yang ini lah. Amun yang ini kaya lagu untuk Balonku Ada Lima. Duduk, boleh pulang. Biar dulu ingat. Amun yang ini boleh pulang kamu, Dek, tapi harus nyanyi. Hai, Gunting, rakeran, rasa koro kusian, asa mau, semula haut luput ayat ineh payung, Gunting, sora to koro me bola. Aku sama sih, tidak tahu. Yang mana ngariak, Adek? Yang ini. Geser ke sini, ke depan, kita belajar. Naun, celina power ke kiri. Makasih, Nyonya. Ini belajar riak. Maksud saya, ada senawan ke depan, belajar lagi. Di sini ada. Riak dulu lah, yang riak yang pertama dulu. Oh, iya. Pela cantik kamu nih. Oh iya, ini ada mikrofonnya satu. Pegang di ininya, jangan diulur. Oh. Dicek, cek, cek dulu, di kuping dulu. Iya, hidup. Cek, cek, 1, 2. Iya, di kuping. Hidup berarti. Tuh, anakku riak, aku perkenalkan ngaranku dahulu. Takut sa naun aku na, ngaranku i Pela Nia Sasani, tau panggil i Pela, asalku teka Tamiang. Ada itusok teka Tamiang, dami teka Iba. Itu kalau dipakai. Iba, ayo, ayo. Ya, ya. Aku mami, may ngomong ka na, hindi tayo perkenalkan ngaran. That is for me, it is too hot. Aku pakataru takan bahasa Inggris. Siapa yang teriak? Kamu. Yang ini, ini ama kulak senai. Ini adalah RPO lah. Komunitas Anak Dayak Maanyan ini, kami di sini berkumpul bermacam agama, suku, golongan maupun ras. Yang dua ading ini adalah Muslim, ya. Tapi mereka cinta adat dan budaya dan saya. Ya. Ya. Nah, ujarnya samalam kami tampil ka Tapin. Jarnya samalam nang ini bagalar acil walau, nang ini acil umrah. Iya. Habis itu tampil ka Bentot, ujarnya, "Kong, aku tamakan babi." "Astagfirullahaladzim," ujarku jua mengurut dada. "Ayo Amang nih." "Kenapa ding ai makan babi?" "Ujar mama ulun, kada papa makan babi, asal babinya bakarudung," ujar. Inya nyambat, aku kada tahu. Ayo, ayo, hanyu melang dipet nyambe bapagar, sabe sa. Oh, hanyu, modai pang bayu, hanyu. Dipet ke panang pakat bapagar, kan? Ai, apa diri ini? Balalu di atas peru lagi, artinya erang la raya makis kami ambil batu putih pelami tarutu hati tutup pinutnya sinrah kayu inulane kami. Jadi untuk pahariku yang duduk di sana, jadi kami di sini mohon maaf sebentar, kami akan menanyakan tugas dan tanggung jawab kami. Dan nanti kami, dan mohon maaf, menggunakan bahasa Pangunraun, bahasa kuno, bahasa tinggi orang Dayak Maanyan, memang tidak bisa diartikan ke bahasa Indonesia, tapi nanti kita akan jelaskan secara garis besar apa percakapan atau pembicaraan kami pada kesempatan pada malam hari ini dengan tujuan untuk menanyakan apa tugas dan tanggung jawab kami. Cek, cek, 1, 2. Bang, aku mau nanya, benarkah di samping abang ini sebagai pendamping hidup abang? Sebelumnya saya harus memastikan. Sepertinya bukan, karena kurang tinggi. Karena aku mau, bolehlah aku nanya ke sebelah abang? Ya. Cek, cek, 1, 2. Aku kayak nanti, bujur Sami kau ada Pi sebagai pendamping hidup? No. Wah. Ari rerwe sampai ngantu lain, aku patau mutus nengka memang manusia kalang yang kira. Dari nahan matang kami. Lagi erang hilang, wara, wara. Daya lagi warna. Suaraku kai kamudian ni, sa ngaran. Karanku ya ate, gusto rin, sa niya. Ano sa may? Jadi naan amplop baya kalender, kami amplop teka tuan rumah, buli kami kalender teka sanggar. Pero naan sa, wala tabe, ano? Tabe baya pangantin. Kita dua tidak boleh bermain cinta karena kita sama wanita. Belum sadar umur. Kebetulan tahun di Bang Ibur Bakas, Rin, soalnya ada apa itu bilang. Iya, hanya apanya? Oh, iya. Rokoknya, nah, ini. Jadi begini, Abang, geser-geser sedikit ke sini deh, ke Bapak deh. Ke Bapak sudah balik sana juga. Ini kami kena taruh dulu. Ya, hanya ya. Kasihan, saya kira apa ya? Jadi begini, Abang. Jadi begini, Bang, yang pertama ini, Bang, saya haus. Saya minum dulu, kita minum kopi. Jadi yang pertama tadi masih anak-anak, kira-kira, Bang, ya. Nggak cocok ya, Bang, ya, jadi pendamping hidup Abang. Jadi yang ini agak tinggi kita bawa, Bang. Yang tadi kan pendek, yang ini agak tinggi, Bang. Bagaimana, coba Abang lihat, habis itu diterawang dulu, jangan sedih lah, Bang. Dilihat dulu. Ya, bagaimana Abang yang ini, Bang? Saya kira ini bukan, karena ini pakai kerudung. Ini saya bukan pakai kerudung. Bukan pakai kerudung? Iya. Pakai apa lalunya? Pakai bulu. Iya. Pakai kerudung, bukan ini. Pakai apa lalunya, Bang? Pakai apa? Kalau kita melihat itu kelihatan silau. Silau sekali. Iya. Lampu neon ini. Awak pakai macam dapat nantau naun ini. Pakai silau lah. Nggak sama lah ya, Bang. Nggak pedas lah. Nggak lah. Jadi bukan yang ini, Bang, lah. Jadi begini, Bang. Seperti lagu Ahmad Dhani itu, cinta bisa bertepuk sebelah tangan. Jadi saya mau nanya ke sebelah yang ini, apakah dia benar sebagai pendamping hidup Abang? Bagaimana? Kalau benar katanya, Bang, kira-kira bagaimana, Bang? Apa ini dua, kan? Gini. Kayak apa, Bang? Tetap bukan. Tetap bukan. Tetap pada prinsip awal ya, Bang, ya, komitmennya. Silakan dibagi kerudungnya ke dia dulu. Dek, bagaimana, Dek? Saya petik dulu yang ini, ya. Ya, wah, ini mati, ini mati, ya, kok. Nih, Adek ini bujang lah. Dijawab dulu, Dek, itu ada. Bujang apa, Dek? Iya, bujang. Iya. Bujang asli bujang. Iya. Maka berarti memang benar-benar bujang atau sudah punya suami? Bujang. Bujang. Aku juga bujang. Ayo, kamu yang meyakinkan, ngerti kan? Nah, jadi kita ini kan pada malam hari ini Adek sebagai burung jue, Abang ini sebagai burung tiung. Untung Adek tadi nggak lari-lari pas ditangkap, jadi kan. Nanti kalau tepuk keleket, nggak bisa bayar kita. Ya, jangan tepuk kaki, patah kaki, patah tangan, nggak bisa. Honor Abang ini nggak sampai bayarnya, Pak. Nunggu sampai di rumah baru gesek PM nanti, ya. Ya. Jadi, benarkah ini sebagai pendamping hidup Abang atau Adek atau bukan ya, Abang? Bukan. Bukan dia, tapi aku. Umur Adek berapa sekarang? Umurnya? 20. 20. Wow, ideal sekali, energi. Ideal sekali. Menurut BKKBN, layaknya seorang perempuan yang produktif itu adalah 20 sampai 21 untuk takaran menikah lah. Ya, Abang ini baru jalan 25. Ya. 20, 25. Dari takam sini kerudungnya, Dek, ya. Ayo. Santos bisa sih, sangat tinggi sekali. Bawa ini. Ya. Ayo. Jari aku puang tau sudah memang nak sendiri nak kira balalu aku nyarah dulu ke manuk kami yang sama lihat ini. Ina, ini tupai kambing arti ngerkena Kecamatan Awang yaru izin kami balalu aku nyarah dulu. Hanya ina sebagai gantang panakar, dasing panimbang kamalem iti, balalu aku nyarah dahulu ma hanyu, Ibu Ida Laila, silakan. Baik, jadi jangan yang ini. Oke, terima kasih. Silakan dulu ya kita berjabat tangan dulu, Abang. Boleh saya bertanya, Bang, bagaimana ciri-ciri yang punya Abang itu, yang tadi bukan pakai kerudung, tingginya agak tinggi, bagaimana lebih spesifik, bagaimana ada bulunya di atas kepala atau bagaimana, yang silau-silau tadi bagaimana, Bang? Kalau dilihat dari atas kepala sampai ke kaki, ciri-cirinya kalau dari rambut itu sebahu, kalau tingginya kurang lebih hampir sama seperti tinggi saya. Lebih montok. Pandangannya aja. Pandangannya lebih montok. Di atas kepala. Lebih buruk. Burung, burung apa? Apa, Pak? Silakan duduk, abang. Ya, selamat dulu kalian dua, jangan terlalu lama, Pak. Oke, give me my elbow, bang. Silakan dulu, kain kamu ke sini tanganku. Ya. Ini bahasa Inggris, tapi ini. Ini mau follow me. Oke. Ya, stand up, please, bang. Ya, oke. Before and the people, you can the smile, wajar. Iya, palalah bahasa Inggris. Iya, kalau main palalah, guru bahasa Inggris. Kau tahu ni lah lama, aku jorok, ya murid kena tadi. Smile and the people. Ya, tahu lah kamu artinya. Aku harus senyum ke semuanya. Ya, terima kasih ke aku terutamanya. Oke. Siapa nama kamu, Dek? Silva. Silva. Kira aku umrah, kata lah. Silva, aslinya dari mana? Banjarmasin ya? Muara Teweh. Weh, ada inu. Gagayok kita Banjarmasin, Muara Teweh. Kenapa ada? Muara Teweh lah. Gang apa namanya? Yang rumah yang ada yang pulau apa itu? Di sana ingat aku. Yang ada. Iya, iya. Enak aja kita perkenalan lah. Yang mana mama papa kamu di sini? Ada nggak? Tunjukin dong. Yang mana? Yang jilbabnya. Yang jilbabnya sana. Yang mana? Yang sana. Halo, camer, camer. Terima dulu. Ini ada angpau dari abang, dari orang rumah maksudnya lah. Nah, kalau kamu hitung berulang-ulang nanti sampai 1 juta ini. Ya, habis itu di sini ada poster kita, di sini ada Sanggar Komandan, tolong dibuka. Dibuka, itu kebalik. Iya, kebalik, iya, kebalik. Ya, lihatin ke penonton, ya. Yang mana foto abang di situ? Ini. Yang ini, lain yang itu, itu foto bupati. Iya. Yang ini foto abang, tuh. Habis itu nomor WA abang di sini. Iya. Iya, iya, ngarasa hanyu, Pak Ado kan belum tau ngundang kami, Rok sama Sony kan. Ya, ya digulung, digulung-gulung, digulung masuk dulu. Iya, digulung-gulung, gulung-gulung hanya. Jangan gugup, Dek, santai aja, Dek. Abang nggak gigit. Ini karetnya dimasukin ke dalam situ, kan? Ada, ada. Tunggu, tunggu. Kamu sudah, aduh, so sweet banget sih. Dimasukin begini. Nah, kayak gitu. Nah. Ini cara, bang. Ya, so sweet banget ya. Nanti kalau kamu ulang tahun, nanti dilingkar tanggal ulang tahun di situ ya. Kamu nanti mau kado dari abang apa? Iya, ada, ada, ada. Apa? Mau apa? Mobil, mobil. Mobil. Aku ni honorer di Satpol PP. Kada sampai gajiku menukar mobil. Kawa ai posternya dah. Kawa ai bajualan ni, bajual rumah, bajual tanah dulu. Iya, hanyar kawa menukar mobil. Adek, jangan khawatir, nanti abang belikan mobil, rumah, apartemen, apa segala macam keperluan adek, saya beli. Hah? Enggak dong. Cinta itu enggak ada kepalsuan. Ya, kamu tahu ya, abang ini tiada dusta ya, tiada dusta. Ya? Iya. Kamu mau nggak misalnya nikah sama abang? Gimana? Kuliah dulu. Kuliah dulu. Abang tunggu ya. Jangan, Sa, jangan. Bagaimana camer, calon mertua? Iya. Abang naikin mama ke anak Mekah. Ya, ya, jangan, Sa, abang naikin haji nih. Bapak yang naikin haji. Ang keren tadi. Kita kamu nih, sini. Ini aku. Ayo. Baik, kita akan ngampuni kamu. Kamu harus balik ke tempat asal. Terima kasih. Belum. Ada syair dong. Iya, salaman dulu. Terima kasih. Ya, ini diri anak di situ dulu. Belum. Siapa dari? Ya. Jadi begini, ada syair untuk kita berdua. Asik. Tepuk tangan, tepuk tangan. Ya. Terima kasih. Tuh, kan banyak yang setuju kita dua. Tuh, nanti siapa dulu? Nih. Bahasa Banjar lah. Ayo. Sesuai request kamu, bahasa Banjar. Anak tupai makan jambu, makan jambuku sisa sembilan. Andai kamu menjadi istriku, akan kugendong rai ke rembulan. Bapaya mamaye nyine nikaina narik tas betul ini mau asa sedih buka HP. Apa inane kain apa ina buka meru selfie. Akhirnya pasok na lagi HP. Nah, jadi kayak ini lah. Yang pertama itu kecil masalah. Belum bisa dipakai untuk yang teman hidup. Kenapa? Kalau memakai anak kecil tadi disuruh ke pasar beli beras, dia lagi main sesama. Nah, kalau yang kedua tadi nggak suka ya, kayaknya lain lah. Nah, lain lah. Oke, yang ketiga ini karena mencarinya yang beda, ini agak buhai, agak besar sedikit, mungkin punya pengalaman tinggi, kemungkinan ini ya. Tapi kita tidak tahu kejujuran dari hati abang. Abang, ya, Pak Harim itu nah. Artinya kalau Pak Harim nyebut N itu, yo N itu salah, nama dalam itulah. Bujur kadanya bersalah kau, Pak Harim. Barah huang atei kanela. Tolong jawab dengan kecil, jujur-jujur ya. Kalau saya lihat dari tingginya kurang tinggi. Tapi kalau saya lihat, kalau kakinya sama. Gimana? Maksudnya, kaki kanan dan kaki kiri itu sama-sama punya lima jari. Saya kira tadi sama kakinya, selain itu berarti terpisah dari dalam sampai keluar lah. Tamak mundi. Aman ya pun, pernah ya pun, nama yang mudah runtuh. Mudah runtuh cewek ini, untung gak habis ini beberapa tim ya. Nah. Jadi aku nanti ada sabar untuk nanya anak. Tamam tuu sedompet. Apakah ada imam kah? Anak pengamat dompet mailing, dompetnya. Gaya, saya. Ada apa hari pukul? Santai, santai. Bangkar. Tadi nak tulak. Tadi airnya hanit, baik. Iya, karasa. Ya, ibarat irama gelombang marawelu perut. Kadang-kadang pancaroba, ruma ni berubah. Yang ni lain, yang no yai, pokok hijau, apa terus, apa jujur ya. Memang saya bujur pasangan beda menurut, kata dia beda apa. Lain. Lain ya. Itu memang beri yang hijau, teman-teman. Jadi, hanyu wunu ulun. Sama ka, siapa ka? Aku kan ibarat yang itu, nu, tuu, tamam, malem ina. Jadi, aku puang tau mutus nikah ni, wang naksir. Saya tidak bisa memutuskan apa-apa malam hari ini, karena tugas kami, kayak tugas kami naik nyama. Tugas kami hanya membawa ke sini. Yang punya hak ada lagi pemutus. Ada, naun ina hanye namalu, aru tunggu tarepet jaru sederhana nih. Ada, naun tunggu buat ina hanye namalu, ini ya, benar. Awak ini ya, bagus minta memang makin. Terus, tamam. Maya ditu, tre. Silahkan duduk, artinya mempelai itu. Ada hilang tuh, tuh. Entah ya. Udah deh, tas berbagi duit, terus tuh, Bang. Oi, tas itu ya, dalam sini. Tas ina ai. Mai si. Tadi ngaluar HP anu nende. Ditempuh Samsung ai, anu, Oppo sama uta ti, mau katelu kamera, ada tamam, guna buat itu. Pupur, ayo. Hindi, madandang tuu lah. Ayo, pangampun niya. Ya we ya ya. Iya, tulak sampai ume. Papalusan ni ngali, di kakau tampun. Wajar, hanye puang narime. Daya naan rue SMS-an ampun. Ya. Iya, cocok banget. Ya, bagaimana yang ini, Bang? Artinya dari belangnya ini sama, warna bajunya serasi, mirip banget parasnya. Tapi kalau dari sana, saya lihat tadi kayak angka 10, Bang. Kalian, Bang. Hah? Iya, Bang. Kamu jahat. Enggak, aku nggak jahat, tapi ya. Ada itu, ini. Aku. Ini kan kita pengantin. Hidup itu sama kasur lagi. Bagaimana yang ini, Abang? Sudah saya lihat lima kali Abang neguk liur. Saya lihat. Yang ini kita bawa. Bagaimana yang ini, Bang? Apakah ini benar Mamma Mia Abang? Kalau saya lihat, ini hampir mirip. Tapi masih bukan. Ya. Karena ini lebih. Jadi apa? Jadi hati belum, bukan apa namanya, hati belum. Konslet. Apa sih kejauh-jauhnya masih belum apa di hati karena yang ini konslet. Yang ini. Yang kuit-kuit ini. Ini merah. Apanya? Ini yang belum di hati karena belum konslet. Abang pasti takut jawabnya. Pasti belum tadi itu. Takut diangguk gini. Iya, iya. Apakah ini benar sebagai pendamping hidup kamu? Saya harus nanya dulu biar seimbang. Ya, hidup itu bagaikan yin dan yang, ya. Ya, antara hitam dan putih menjadi satu, ada gelap dan terang menjadi satu, itulah kehidupan yang nyata. Jadi seimbang, ada dingin, ada panas, ada big beautiful, and ada small beautiful. Apakah benar kamu sebagai pendamping hidup abang ini? Maaf ya, saya bukan, Bang. Pendamping saya di Palangkaraya soalnya, Om. Tadi belum katanya nikah. Pacar. Jangan saya bilang pendamping kalau masih pacar. Ini. Gimana? Calon, calon. Sudah tunangan, Kak? Sudah. Sudah, oh, pantas ada cincinnya itulah. Hari selamat, Mbak lah. Akhirnya payu juga, Mbak. Ayo, nih. Hari ini ya, lo, kita tuh bersyukur berarti payu. Dari ineh amah pulaksanai itu mama tengah uras karena kita semua mendengar pernyataan mereka berdua memang bukan berlalu kami ketahui dan kita dari pihak belian langsung menanyakan ke hakim dari tuan rumah. Perwakilan tuan rumah dipersilakan, Ibu. Baik, dari kami ngampuni dahulu. Silakan berjabat tangan dulu. Ya, jabat tangan. Ya, silakan duduk. Abang, kita cari lagi ya, duduk, Abang. Oke, sini geser sedikit, Mbak. Waduh, imutnya kamu nih, iya. Kayak yang ada iklan Hello Panda, Hello Panda, biskuitnya ya enak sekali. Ya. Ih, kamu nih imut gimana gitu ya. Enggak bosan memandang kamu nih. Gimana? Sama-sama. Nah, ini mau nggak? Tara. Ya, langsung menceleng matanya. Ya, silakan diterima. Belum, belum. Ini mentang duit, lalu diterima. Apanya? Saya lihat idola saya dulu, Tina Turner, kamu dulu. Ari sama Ara, ibabe ina. Ngidam apa sama mamamu dulu? Kamu ketawa terus. Nggak tahu ngidam apa. Ngidam nggak tahu, ngidam apa? Jangan panggil saya Om. Panggil Ai. Oh, Ai. Ai. Gimana panggil? Ai. Ya. Ya, diterima ini dulu ya, ini kenang-kenangan kami dari belian, Sanggar Komandan, Tamiang Layang. Nanti kalau kamu nikah sama cowok kamu, nanti undang kita ya. Kamu di mana sih tinggalnya? Palangkaraya. Palangkaraya di mana ya? Di G. Obos. Di G. Obos. Aku Sisingamangaraja loh, rumahnya di situ. Tetanggaan dong. Ada yang jual perkedel sama yang geprek itu saya. Ya. Ini diterima kalender oleh-oleh dari Bartim, nanti untuk dibawa ke sana ya. Ya, kenapa? Saya ini cincinnya kecil sekali. Emang jarinya kecil. Ya. Ah, nggak usah disebut. Wah, kayak ini apa itu? Kebetulan yang nanya, kamu ini energik banget gitu. Aura positifnya mengalir banget. Kalau aki itu kamu ini mereknya GS, iya. Gesan saya maksudnya. Ya, jadi begini, kita berjabat tangan dulu. Saya masih single, ya, bukan single parents. Kita jabat tangan. Istilahnya tuh sebelum janur kuning melengkung itu kita bebas, ya. Iya enggak? Iya, iya, astaga. Nanti jangan terlalu banyak, lama-lama saya dengar ini lah. Tolong dijabat. Ya. Asik. Sapu tanganku, sapu tangan, sapu tanganku di atas meja. Baru saja kita berjabat tangan, sudah berdebar di dalam dada. Pada hari ini gimana? Cari-cari jangan mana. Cari-cari, jangan mana, mana, mana. Menengok liur. Nah, sekarang ini cari-cari dari tadi siang sampai sekarang. Oke, kami belum tahu, jadi kita harus menanyakan dulu. Jadi gini, sebelum saya bertanya dan artinya Si Hari menjawab, bahwa sesungguhnya acara burung jue ya, di orang Dayak Maanyan, Taboyan, Dusun, Lawangan, Dayak, kenapa diambil menggunakan simbol burung jue? Karena burung jue itu adalah burung yang setia. Nah, itu. Jadi, dari adat Dayak Maanyan, Dayak Lawangan, Dusun, ada adat apa nih, acara burung jue. Karena kita mengambil simbol seekor burung yang setia. Karena burung jue itu kalau pasangannya sudah meninggal, yang satunya pasti akan sudah nanti dan dia akan meninggal juga. Nah, itu. Jadi, prinsip itu, artinya simbol itulah yang kita bawa dalam, artinya dalam tarian, dalam hukum adat, bahwa kita harus menguji kesetiaan Hari di sini yang ada pada, yang berbahagia pada saat hari ini. Yang pertama bukan, dibawa yang cantik bukan, dibawa yang berpengalaman bukan. Nah, kami bawa yang kelima ini, apakah memang benar dia yang ditunggu-tunggu, yang dinanti-nanti dari tadi siang sampai sekarang? Dari atas kepala sampai ujung kaki, apa yang saya lihat di mata, di hati. Kuat, kuat. Kuat kan hati? Sangat kuat, Pak. Memang dialah yang kamu tunggu-tunggu, yang belahan jiwa, pujaan hati lah. Jadi kalau boleh saya bertanya, berapa lama Pak Hari berkenalan, berpacaran dengan seorang wanita Dayak Maanyan dari Desa Didi ini? Kurang lebih 1 tahun 9 bulan. Oh, 1 tahun 9 bulan. Ya, 1 bulan. Ada 9 bulan. Apa nih? 1 tahun 9 bulan lah. Nah, berarti hampir 2 tahun lah. Dan pada malam hari ini, kalian berdua, khususnya Pak Hari, berani mengucapkan bahwa hari inilah hari kebahagiaan saya. Ya. Nah, cinta. Cinta lah dengan perempuan yang didapat Pak Hari? Sangat cinta. Sangat cinta. Bukan hanya pengantar banget. Nih, yang menial besar nanti kita lihat dari panggil ini. Mau panggil, kita tahu, kita nanti saya dapat. Jadi memang betul dan sangat cinta. Memang sudah lama menjalin hubungan. Jadi kita ingin menanyakan dari pihak perempuan, ya. Oke, karena dari pihak Pak Hari kan cuma satu pihak. Jadi kita harus menanyakan juga ke pihak yang kami bawa ini. Apakah memang benar dia sebagai pendamping hidup dan belahan jiwa Pak Hari yang ada di depan ini, ya? Oh, pandangan pertama membuatku tergoda. Coba seganteng dia, datang menghampirimu, memberanikan diri mengatakan cintanya 1 tahun 9 bulan yang lalu. Apakah dia benar pujaan hatimu? Apakah dia benar belahan jiwamu? Ini sudah. Apakah dia benar dulunya pacarmu? Tiga kali sudah. Iya. Karena kayak di Alkitab tuh tiga kali ayam berkokok, ini tiga kali ayam yang berkokok itu angguk. Jadi, kita hanya melihat gerakan kepala lah. Tapi di Palangkaraya tinggal kan? Tinggal di Palangkaraya. Iya. Datang ke sini, apakah memang benar adik ini sebagai pendamping seorang lelaki yang di hadapan ini? Katakanlah dengan sejujur-jujurnya dari lubuk hati yang paling dalam. Benar. Benar. Cinta ada yang lelaki yang di depan ini? Cinta. Cinta. Pernah lelaki di depan ini menraktir bakso? Sering. Nah, siapa yang bayar? Bagus. Bahwa itu adalah bentuk suatu tanggung jawab lah. Namanya berbentuk. Saya berkabar bahasa Arab, kamu rai kamu ya, batangan, pada bukan tadi ada lagi, kayak tidak mati semua dan nak nanya rai semua dia, pun sudah mampu. Kalau tahu ya, kata saya roh, yang penting nampak yang berada untuk mengejar karya yang berat. Dapat dalam musik berikut, nama mungkin pun tak tahu, here, bayar hukum mana sana. Iru, bayar, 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 tadi emang kurang barang, kurang pintu, kurang awet, pintu, pintu, jalan. Jadi, sekarang sudah kami mendapatkan seorang pendamping dan tidak ada hal yang bisa kita tampik lagi bahwa ini memang bisa dilaksanakan dalam pemenuhan hukum adat, karena sudah lengkap. Tadi kalau tidak salah dalam pemenuhan hukum adat tadi, pembicaraan adat memang tidak bisa dilakukan pembayaran hukum adat karena pasangannya belum punya. Dan sekarang kita sudah mendapatkan pasangannya dan sekarang tidak ada bisa yang diragukan lagi bahwa inilah sudah bisa dilaksanakan dalam pemenuhan hukum adat dan pembayaran hukum adat. Jadi, mohon maaf, silahkan agak maju sedikit ke depan. Jalan-jalan ke Kotabaru, jangan lupa beli kembang bumi melati. Selamat menempuh hidup yang baru, Tuhan Yesus memberkati. Ya, silakan. Jadi, kita sudah sampai di penghujung acara dari kami, kami dari Sanggar Komandan. Dan untuk menutup penampilan kami ada beberapa syair-syair atau riak kepada teman-teman berdua dan sekaligus nanti akan ditutup dengan atraksi Wadian Bulat. Sekali lagi kami ucapkan selamat berbahagia dan selamat menempuh hidup yang baik, Bapak, hidup yang baru. Tuhan Yesus memberkati para hidup berdua. Amin untuk kita semua. Hanta katurak, hanta katurak, hanta di pala baju pe. Hanta katurak, dia singa sintulang kasih, kumpul tiung rase. Satu, dua, tiga. Bebas, bebas. Satu, dua, tiga. Lagi, lagi, lagi. Satu, dua, tiga. Oke, sudah. Wait, wah. Wait, wait, wait. Nah, apa tuh artinya? Nah, apa artinya tadi tuh? Oh, iya. Jangan ke aku terus, sampingnya tuh, nah, Om. Wait, cakep drop lah. Apa? Sini, Am. Aduh, dulah, udah lihat muka kita.